Khay lỏ ꞌsịn ꞌnớ. Lỏ ꞌháu lỏ ꞌmá kếp căn. ꞌNéo ta ꞌchạu ꞌmưa ꞌnéo ꞌmưa ꞌnăng ꞌquái. Lỏ phaư ꞌniếng lỏ khắp, ꞌnưng lỏ cốc, song lỏ khắp. Cốc ui. Cốc lỏ cốc ꞌhéng ꞌnớ. Phải au săn ꞌmí đi cốc. Cốc ꞌsớ tao ꞌnưng. Cá hả ꞌmắn cắm khửn ꞌnặn. ꞌMá cốc ꞌnạ. Khắp, khắp. ꞌMá khắp lỏ ꞌniếng, ꞌniếng hả ꞌlội. ꞌNiếng hả ꞌlội lỏ khắp hả khót. ꞌNiếng ki ꞌlội khắp ki khót. ꞌNiếng ki ꞌlội khắp ki khót. Ít ꞌnị ꞌmá kếp tót ꞌnớ. ꞌNéo hả ꞌnưng ꞌnạ, ꞌmá hả ꞌnưng ꞌnạ, ꞌmá ꞌnưng lỏ pắt tai ꞌngai, ꞌmá hả ꞌnưng ꞌquá. ꞌSa phả. Lỏ ꞌmá ꞌsịn lỏ pắt chống gảy ꞌnớ ꞌva ꞌnạ. Một, hai, ba. Cu au cón, khay su si căn ꞌnị, phải cho nối ꞌnạ. Ờ, ꞌmá au nối cu. ꞌMắn au lả ꞌquá. Đi lỏ, đi bạn này. Su hả ꞌchí ꞌniếng, ꞌchí té ꞌquái tók ꞌquái đâu ꞌnớ. Cu ꞌva ꞌlẹo. Ổn chứ, gán nhá. Hú chắc pháo hả ꞌlội thôi ꞌnớ. Phải ký. Ôi, à. ꞌChí đảy ꞌlội đâu. ꞌMứng cáu. Báu đảy hả săn ꞌnớ. ꞌMứng cáu ăn điêu ꞌquá, ꞌmứng cáu ký. Báu đảy hả săn. Phải thế, ký đấy. ꞌMắn cang thì phải hả, phải là si đấy. Ừ. Ôi. Báu hả săn, sao ꞌchí khỏi lỏ, cu ꞌchí khỏi ꞌngai ꞌquá. Ăn ꞌvắn. Phải ꞌchí hả săn đéo à, cu té cu ꞌchạu ꞌnưng, thế là bài ta dụ pi si cái này. Ờ, lông, lông, lông. Si cu ꞌchạu si ꞌngai ơ. Ui. Ừ, ꞌquá ꞌmá tót đi. Phải ui. ꞌMắn ꞌchạu si mết ꞌlạ, ui, chang. Báu đảy. ꞌMắn ꞌchí pên. Ăn lỏ mết ꞌchí pên. Ờ. ꞌChí pên ꞌnạ, ꞌháu ꞌchí ꞌniếng. Su ꞌquá. ꞌChí ꞌniếng ꞌnớ, cu hả hú lắm ꞌnớ. Đấy. Cái ꞌchí dạy tót ꞌtớ, cái hả báu đảy ꞌsứ ăn ꞌtớ. Ê, su căm sui ꞌmá ꞌsứ cu ꞌmá kỉ ꞌhêng ꞌnị. Ê, anh. ꞌMắn lỏ ꞌchí túng ꞌtớ cá, phải ꞌva ꞌpá tún ꞌvắn. ꞌMắn ꞌchí dí báu đảy ꞌnớ. Báu đảy hả ꞌnưng ꞌnạ. Au. Ôi, ôi, quảng cáo cu ꞌnẹ. Ôi, song ꞌlội, phá ꞌhí sam ꞌlội thôi. ꞌMí ꞌcốm cốc ꞌnị ꞌnạ. Tót ta ꞌmắn ꞌchạu ê. Song sam. À, đảy ꞌlội ꞌmắn pá ꞌnị. Ôi, ôi, ôi. Ô, ꞌmắn ꞌchí au khóm khỏi ꞌva. ꞌNgai ꞌmắn ꞌnị. Đảy sam ꞌlội. À, ꞌchí ăn pên đi. Phải. Bát ꞌchí ꞌdệt ꞌmá ꞌhụ pên. Tong tốc ꞌvạy ꞌlẹo, ꞌmá. Tai ꞌlẹo ꞌnạ. À, ꞌmắn tót tót đảy mết. Sao tót đảy mết ꞌlẹo? ꞌMứng ꞌnhá ꞌmá bái phủ ꞌchí bái ꞌnặn chắng. Cá mết ꞌtớ ꞌcọ. Báu ꞌmí ꞌlẹo, ꞌchí ꞌchạu tót au ꞌcọ ꞌnạ. Báu đảy, báu đảy. Báu ꞌmí ꞌlẹo. Sao báu đảy hả? Phủ ꞌchí bái song ꞌmứng chắng. Sao báu đảy hả? Báu ꞌmí phủ bái song ꞌmứng. Báu đảy. Báu ꞌmí phủ bái song ꞌmứng. Báu bái đảy. ꞌMứng ꞌchạu song au ꞌchạu sam. Hai sao tót hả, ꞌmá ꞌsịn, sao phải pắt. Hả, phải luốc ꞌnị hả, cá hả mết ꞌlẹo ꞌmá lút ꞌsịn ꞌniếng ꞌlẹo. ꞌMí phủ ꞌva song ꞌmứng, ꞌmứng ꞌnhá cai cu tót. Ui, ui. Báu đảy. À, ꞌnưng ꞌlẹo, ui, ꞌnưng ꞌlẹo, ꞌnưng ꞌlẹo, ꞌnưng ꞌlẹo, ꞌnưng ꞌlẹo. Sao đảy mết ꞌva? Ui, ꞌnưng ꞌlẹo, ui. Ui, ꞌsịn ꞌva sao ꞌchí căm au mết ꞌlẹo ꞌva ꞌmá ꞌki. ꞌMứng ꞌnhá ꞌmá cai. ꞌMứng ꞌlẹo ꞌhụ ꞌnị. ꞌMứng ꞌnhá ꞌlẹo ꞌhụ ꞌnị. Hai sao báu đảy hả, cá pi hả, ꞌquá báu ꞌhụ. Báu ꞌchí đảy ꞌnị ꞌnạ. ꞌMá ꞌdệt ꞌlẹo. Ôi. ꞌDệt ꞌlẹo hả ꞌmá? Khay thống nhớ là ꞌmắn đảy ꞌnghín ꞌnớ. Báu ꞌchí. À, sổ bài ê. Sổ hội ꞌquá ꞌdệt ꞌlẹo. Hả, ý anh ꞌdệt ꞌlẹo. ꞌDệt ꞌlẹo, ꞌdệt ꞌlẹo. Nhá, ꞌmắn ꞌnưng, au, sao, cá pi đảy, ꞌdệt phải ꞌva au cá pi, tang cá đảy mết. Sao cá pi tang đảy, phải ꞌmắn phải tang đảy mết. Phải sam ꞌnạ. ꞌSịn ꞌnưng ꞌsịn đảy mết. ꞌQuá. Hay là ꞌmắn nhá, ꞌmắn ꞌnưng, ꞌvắn ꞌnưng, hay ꞌva ꞌmắn ꞌcóng đảy. ꞌCóng ꞌnị đảy, au ꞌcọ ꞌnưng đảy ꞌcọ ꞌnưng, ꞌva hả ꞌnưng ꞌhuối ꞌnưng sắp pắt đảy đảy. Pên ꞌmứng đuổi ꞌlẹo ꞌhịn ꞌtẹ ꞌlẹ. Pên ꞌlẹo. Ong, au ꞌmá, khay ꞌhọt cu. ꞌNưng, song, sam. ꞌSịn chắng ꞌchư ꞌluột ꞌnị. ꞌQuá. Pên tók ăn pên sam, sam. Chú ꞌnị báu su đa hay, au ꞌnặn cu ꞌnọ ꞌlẹo. Ui, ꞌnạ, khay ꞌnặn. Khay ꞌnạ, coi như là hua su bông phải mết. Chú ꞌnị ꞌnạ, đéc ꞌnọi ơi. Ui, au. Su ꞌnặn ꞌnhá ꞌnhịt à. Khay báu su ꞌmuôn dú. Hua ꞌnị su ꞌnạ. Eo ơi. Ưn. ꞌVa ꞌnưng ꞌhọt ꞌnị, pák cớk ꞌluống cu díp ꞌnạ. ꞌLội ꞌnưng, song ꞌlội. Phải hên chứ, khắp hên. Sam ꞌlội. ꞌMứng đảy. Sí ꞌlội. Hả ꞌlội. ꞌNưng, song, sam. Sí hả. Đảy khắp sí khót ꞌtớ ꞌlớ ꞌnạ, mày cuốn ꞌnạ. Ờ, sí khót. Điêu đi. Phải đi khắp cón à? Phải đi nối là phải đi khắp cón. Khắp cón ơ. Sí khót. Ờ. Ôi. Hảo. Khắp đi ra đấy, phải. Khắp đi cơn đấy. Cô vào đây. Cô lô ỉn cả à? Ngay nào? Ờ. Ngay nào? Hay hay. Ỉn ꞌmá kếp ꞌcọ ꞌmắn ꞌnhắng sảu ꞌcọ. Ba đi chăng? Ô, ꞌcọ báu ꞌnghín. Phải ba đi ꞌnghín cho nó. ꞌMứng ꞌnhá hua ꞌsứ cón ꞌnớ. Ôi, trời ơi. Ôi, chết tài rồi. Mổ. Bái. Bái. Xin có sẵn mít cước sang ngày ô. Ôi, cứ chết bụng. Hả? Ôi, mà lại đi chết bụng. Nhưng hả? Ủa, sao mà su cô? Nó là bánh nhỉ? Cô lại dứa bánh nhỉ? Ra nhớ hả, cái khăn nó có đấy. Nó xuống hết khắp đây nè. Cô bác khăn su có, hả? Khối có nè. Ừ. Su lớ nạ, quí cô tớ pên đê. Ừ. Hà ơi, nhưng mà kín ngái hay nị, chẳng mắc cái. Ê, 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 su khăn chả đấy. Bác sĩ cô thích cước sao. Sao hoa khâu su con cạp sao là. Sao là nạ keng su tơ là. Khăn su tơ là. Su niang. Đảy song khót à nà. Nhưng mà hay chẳng mắc cái cái nế rồi nà. Pha lé thôi nó là mưng bó phải khói thường hay đảy chẳng in. Mắc kiếp dù cái này. Phải, cô này ơi, khó được đấy. Mới yêu hua ạ. Cô ấy mới cầu treo. Khói bu đấy. Ôi, chết bụi, chết bụi. Má hay đâu nong là kín ngái hay đâu kín phắc xa. Thế ai ơi, má ná nong kín ngái ná, kín phắc càn. Kín pa kiêm cô. Mưng hua chứ mưng bó hua chứ khót. Ôi, cú má su hua. Cái số bu hua su. Chí tố táng tính hua háo liêu, chôm mưng phôn chí hua tính hua lỏ, sú mà. Ôi. Lại, lại. Ôi. Khó. Cái, cái. Hay mẹ nè. Đấy. Ôi, bu ba. Đấy ba, đấy ba, phải ba điếu này, bu có sẵn mít cước sang ngày. Bu. Bái. Hẹn đâu nè. Quá ôi, quá tải. Mưng à ôi thì chân quá. Ê. Nó mất kẹp con, ôi. Lên cả tám không? Lên cả tám không? Hả ôi. Nếu ý. Lên cả tám không? Hả ôi. Và bữa tám này là coi như có sẵn mít cước sang ngày. Ôi, in mắc kiếp cử điển cân đếp pin nào ơi, xin qua. Song khót đâu? Song khót đâu? Nhớ song khót mà. Khám vậy, sí khót nè. Khám vậy. Ôi. À, ôi. Niang săng ꞌcọ ꞌva ꞌquí ꞌnớ, niang ꞌmá kếp ꞌnớ ꞌcọ ꞌva ꞌkhạy ꞌchí ꞌva, ꞌlứn ꞌcọ ꞌva ꞌquí ꞌnớ. ꞌCọ ꞌva, niang ꞌmá kếp. ꞌSịn ꞌnọng lả, ꞌmứng ꞌbu khắp ꞌnớ, so ꞌnăng pắt ꞌnọng khắp, ꞌnăng ꞌmí sí khót ꞌmá ꞌlế. Ê, ꞌsịn ꞌcú ꞌnị ꞌchí ꞌva khót đaư đé hả, ôi, ꞌsịn ꞌmía tui. Hả, ꞌmá đảy ꞌsớ. Khót đaư, kéng khót đaư đé hả, ôi. Đảy đảy. ꞌKhạy ꞌnăng ꞌván, ꞌnăng song ꞌván ꞌmá ꞌlế. Đé ꞌmí. Thôi lọ. Ôi. Pên ꞌvám đé. Đảy pé ꞌcọ cón ꞌnớ ꞌquá. Au. Păn ꞌcọ ꞌchưa cón au ꞌí, chảu pé, chảu ꞌlạ, ꞌmắn ꞌchí pên nả. Chảu pé, sao ꞌcọ đảy au cón. Báu ꞌlạ. Ui. ꞌKhạy ꞌmắn ꞌnị, ꞌván thứ song ꞌnớ. ꞌVán thứ song ꞌcọ pé, ꞌcọ đảy au. Ui, ꞌchu bắt ꞌnán ꞌcú ꞌlạ ꞌmá. Au ꞌmá, au ꞌmá. Hảy. Hai, ba. Một, hai, ba. Có, có. Cái gì nọ? Má, con chó nhiều tuổi. Má, tốc lăng quá. Thôi rồi nè. Phạt nói, chấm mũi nói. Nhà mà tặng im hú trong nà. Cho hả, có nối từ ngày đấy, chứ men đoán đấy. Em nói lại lối chứ, em nghe hay. Mẹ tốt lắm chứ, số ba. Cái lối. Tốt lắm. Ôi, mưng nhắn nứng ꞌí, hả, mà au ꞌí. Mưng au xin mẹ lo mẹ trai. Au quẩy qua chứ dạn sang đờ. Hoặc xí tao liều mà cùi nè. Đảy là au, nưng ở lôm. Bớng đi, cái con giỏi nè. Tốc xéo. Ôi, nó té ăn bất tính này nè. Khó ngay như thế. Đi, sao? Rồi, xong rồi sao nó sẽ kia, cắp ăn con, sáu tháng cáu, rồi cái cai à? À, em bé hùa cùi hên. Không ngắm á. Không xong rồi. Khắp đi thì vào nè. Lần chém. Hả? Ôi. Đây hả khía đây ꞌquá? Phải chém khía. Cái nó song khót ở bao nhiêu nên? Ăn đi, ăn so đó. Hả khía, có hả khía nó rồi, bắt tót súng bắn. Cú len hắp. Thôi. Thôi, xong rồi. À, ôi, nó. Chị em nhàng xoay. Hả, ôi. Rồi, xong rồi, sắm với kia đấy, cô nè. Sắm. Để xí rồi đó. Quá. Rồi, xong rồi, sắm rồi. Tốt. Tốt lắm. Hả, ôi, đây là. Hả, ôi, đó. Cô chọc phải không? Nó đảy lối té báu quan ꞌnị, khăn khá chứ au đảy. Sí cỏn ꞌnị thôi đấy. ꞌMí lối hẳn ꞌmá ꞌcọ ha. Ôi, thế mà nè, ꞌnưng. Au pay, ꞌnưng. Sam sí. Ha, quay đâu. Au miết, ꞌnưng à. Bao đảy lo, tốn hên lo. ꞌNưng lo lo, chúi ꞌmắn, báu khỏi lo lo. Báu, ô, báu ꞌnưng, cứ báu lo. Giải chúng ta bên nhau, giải chúng ta say sưa. Sam sí à. Ôi, chết rồi. Ôi, chết rồi đấy. Khom ꞌchí cổng cốc, cứ tọt đảy tao ya. ꞌMắn khong ꞌchí cổng lo. Au, pên vết lo lo. Khong ꞌmí ꞌí sia ꞌnưng lo đấy, au ꞌmá. Cỏn ꞌmắn đuổi. Bái hẳn ꞌnị. Thôi, thôi, bái, bái, à, phải chứ đây, bái, bái. À, sao phát. ꞌMắn báu chắc. ꞌNưng ꞌsớ, ꞌnưng ꞌsớ. ꞌNưng ngắt đi. ꞌNưng, ꞌnưng. Au lo, au. Giải chúng ta bên nhau rồi nè. Giải chúng ta bên nhau. Cứ giải số hai nát của con này. Giải chúng ta bên nhau. À, sau đấy thôi. Tốt, xem mấy. ꞌMắn hỏng chín này, của chín này. Hẳn. Ôi. Chị, ôi, au tự ăn. Hay là gì con đi chân á? Ô, ꞌí ꞌván au đảy mết. Ai. Không khỏi đây. Ê, có báu khỏi. Ôi, ôi, ôi. Mà. Giải chúng ta bên nhau. Cũng bẹt ꞌván à. Hót cứng. Giải chúng ta say sưa. Ai, lùi. Của hù phác sáy đen, chú bù tên. Ai, sau lễ hở bài chi đây. Ô, té sau cỏn ứn piến đi qua. Mẹ cỏn ứn piến đi. Thế ꞌmí ꞌchí hả páu ứn ta? Hả páu té sau phác sáy, sau cỏn cứ ꞌmứ sau lông sau bài cỏn ꞌnưng à. Sau đảy lối. Sau đảy lối ꞌmắn kì đang dao cá mà sau kì mà đó. ꞌMứng báu ép xứ ra toán cổng chữ na bù thế đó. ꞌMí pẹ sí à? Báu pẹ đi. ꞌMắn đảy lối mà ꞌmắn ꞌmí kì đi, sau có phải phác sáy au cỏn ꞌnưng sí. Ổ ꞌmứng bài sí. Ê, để khai pên ꞌmí lối ó. Cổng chữ ꞌnhắng ꞌchí ꞌnhắng cứ nói sí. Hiểu quá. Ôi giời, không biết luật gì. Điều hiểu. Là biết. Khăn à? Phần này. Giải chúng ta bên nhau. Bốn, là sáu, à, hốc, chết rồi, cô đã. Sam, ꞌnưng, song, sí, hả, hốc, cô khỏi nó báu đảy khắp ꞌnị nè. Hả. Cô ꞌmí ꞌchí ꞌmí cái. Khắp, ꞌchí đảy khắp à? Hay quần. Lối, không có sao nữa. Khắp à, thiếu à. Cá sí, sí, sao cháu? Cỏn, khắp, sí khót. ꞌMứng sứa à? Sứa đây. Sứa cái đảy khắp ê. Bơ. Sứa cái đảy khắp ê, ꞌtếng bơ đi. Bán nó hay. Bán à? Ôi, sứa. Rồi cứ khắp ꞌmắn phải au sứa đây quắm củ. Hả, ꞌmắn là không au đủ rồi ơ. Mía. Coi củ khắp con đi. Khắp khỏi bán. Khắp rồi, hòn nòng sú. Phải bát. Ê, thiếu à? Thiếu. Chứ thiếu à? Ta thiếu báu thiếu ꞌmắn cứ nối pay à. Chăm nhiều. Song, cứ ꞌnhắng sứa đâu. Sau đảy cốc sứa đâu. Cái văn cú hùa đó. Đấy. Mới kiên, ꞌmắn đảy khơi rồi, chẳng ẽ hùa nè. Sua sa hàng chắn đó. Chuẩn bị đó. Cá phủ mía sua. Ăn ni đó, sum, bơ chư. Sum, sum. Ăn ni đó, ꞌtếng cá phủ mía sua. Ôi. Cái kiểu tình bạn. Má kếp được qua này, khắp thái mái được qua. Ơi, nhìn ra bảy cái bông pú năn đấy, tôi sang khiêu khiêu, thu bông pú năn. Ăn té piếng phả, cánh cỏ mớt cỏ. Mớt chư đây nòng lạ, ơi, phải bát phả miêu, mớt to 5 phút. Mớt lường. Ê, khó ta đấy, ê, bảy ê. Ê, song khót đấy. Xí khót bá. Xí khót rồi. Khỏi mía sủ phác lên nó là cái phải. Cái pú năn ăn khéo khéo thôi đó. Cái song khót ta năn. Cái bá bảy năn đi. Sum mà. Ô. Ô, mết đó. Ô, pha. Hai bạn đi bạn cuối cùng nữa. Chứ sao lâu mà in, chứ huống sú sú đó đây. Cho măn. Có bé họ có mết sao lâu, sáng cậu. Bán nó đó nè. Một cộng một bằng hai, hai. Hai bác. Ôi, chứ đâu vậy? Chú sĩ ngăn. Bơ phải đâu, hả bơ in xin đâu. Mưa, hả nó phơi sao? Bơ hả, đấy. Mưa, hả thôi. Bơ đấy. Quên mưa pin rồi pin ra đây. Chứ đâu. Phơi in kín lẩu. Bơ giờ đâu. Chứ đâu là cả. Su sĩ là sĩ ngay đây. Sĩ. Ai, quay lại, quay lại. Ơ, phải đột tao đăng. Quay mà. Tên mắn. Ơi, mà khắp có sĩ quan đâu là ăn chứ chứ. Ăn mà tăng ý lại đâu. Thế cái nào mà tăng không? Qua. Tôi đã chỉ đến, cũng mắc lại đôi con ấy. Tót kép mới đi nhón pe đấy, đảy lối đi không vậy? Hai cổng hai băng. Ôi, măn tót héng này thôi, măn tau nữa chứ. Héng đảy lối đi thôi. Nì băng pin thứ pin, măn chứ khắp đó. Thứ pin, măn khắp đéo. Chứ lút sân đấy, ơ, măn bảo. Hòm măn con chả, săn con có chả, ảo ý. Đây là sao nè? Măn bảo sao nè? Kép zip măn cho nhắn bảo đừng ô, bảo đừng ô. Ở đúng hả đi, có hả đi. Măn chọn ngày đi. Bác hả nè, ui. Khả buôn mắn mới giống khả hôn tố có đi. Ơ, ăn nè. Ăn chứ khơ băn. Hả, ơ. Hát của nó mới có. Cháu hả? Ai mới cháu mít sao lo. Ăn chứ khơ băn. Sủ hả khơ chi nó lệch nói ơi. Sủ ăn niềng thì chắc phải xin qua. Yo. Mày yêu ai? Tao yêu mày. Chúng mày chỉ có thua nhá. Không bao giờ thắng. Báo trước cho biết. Hai bạn. Hai bạn. Bố puan nó ý nọng dệt nè. Cứ đẩy kỳ mệt nè. Bạn nó. Phao nó mà lút xì mà đi. Đấy, thôi nó ý bố mấy cái của nè. Máy ảo. Kinh nghịch máy. Hay có pha đẻ ton tên mắn chứ khắp. Mắn đi thắng còn rồi đấy. Đủ đấy. Đúng rồi ba. Đi có bay đi. Nưng. Kỹ cơ. Chú Văn, cô chỉ khám kỹ khót mà đấy. Yo, yo, yo. Ô, đừng, đừng. Mắn khắp cốm đâu. Song, sam, ta mắn này bên khắp cốm đâu. Cô tê khắp song khót. Mưng hả? Mưng hả? Ăn nưng. Song sam. Là hả ăn. Hả ăn. Thiếu hả còn. Xíp còn, khay đây y. Hả còn, thiếu hả còn. Khắp hả khót. Cô tê khắp song khót thôi. Thế song khót à? Song khót. Bố cốm cốm nè. Đéo, mưng nè, mưng còn cô nè, mắn pay lăng nè. Mắn pay lăng nè. Cháu ấy mắn pay lăng nè. Ơi ơi, nhính phơi à, nhính phơi ơi, mưng chắng mà sui kơn đấy là. Ý ơi, sai chớ nhính ơi. Ơ, cái sọc mẹ sủ hả sui chả, cái đấy cái mẹ sắp bán kơn đấy. Sưng tưng, sưng tưng. Chả xí ý anh mưng kơn đấy, nong đà, ý ơi tưa nà, tưa máu dâu hở, và trái Cương ơi khắp. Sủ hả là mẹ nè, hùa, sủ hả tưa là có. Ơi. Ôi, quay sủ cô kơn nè. Cháu. Khắp nè, mắn chắng pên xin nè mẹ ơi. Chả, sắm chả, sắm mà lê hả, hả mắn đấy. Hả mắn đấy. Chứ hả, nhính tô, luống lờ, kéng luống lờ, mà khót đây luống nhính lờ anh đừng ơi. Ôi, bố bái niệm mà kéo. Song khót thôi đấy. Song khót thôi đấy. Con phải ơi. Chú ơi, chú Pháp. Hay có liếu. Chú Mạo ơi, thì ta qua. Có phần chơi qua. Chả những tô luôn là đây. Sư ơi, chào phở ơi. Sư bắn. Sư ơi. Thế ơi, nó. Hai bữa hùa đó. Bữa hùa. Hay. Chôm cô trắng chứ sọc khắp sòm peng, sư nói nữa. Thôi, nó hùa, sao mà tao. Hay cô pe mết à. Ôi. Chị bà vai đó mà đeo bù ba xem à. Chị Păn Thống hả, nhính anh phải tứm ấy. Niềng của bố khắp ý. Hả? Sổ háng ấy cơ nè. Sổ háng nó. Ơ, bố cho ba ba sổ háng hả? Phải sổ háng thế, niềng có phải mi lên sổ háng, sổ ấy chứ. Cái hên đấy. Khắp mà khắp ý chăn. Có khắp đâu. Mắn bố khắp là sổ háng, sổ lo. Sổ háng, sổ háng đó, bố khắp chứ. Lại, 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 bố khắp. Khay khắp sòm peng phăng đấy. Khắp. Sủ chả hên quá. Hà ôi, pên săng song ính sủ chắng hẻ mái sui, kơn nế chắng hẻ mái chả kơn nế. Ỉn au co mắn tổn tó quái đó sủ kơn niềng, lai ton co mắn co kơn nế hả, bun păn chái no. Ăn ba sủ yó co mắn co, sủ chắng hẻ bá láp lê, tứn chảu năn nả, sủ hắp bá chứ à, sủ mai hẹ chứ mà lau mà kếp tè chứ hả. Củ khắp đài bái năn nế, đòi chứ mà củ mắn co xin mà. Nó mà khay tè sủ niềng, đeo sủ chứ bài sáng đòi mà đi xài có ai ư. Ơi, mớn nong mớn niềng, đeo cá khắp đài bái giờ đê, húng bớn nhín nà. Khay tó mà kếp mà sủ kơn niềng. Khắp bài là mà khắp nế, pin đi. Chộp nưng sủ đòi mà củ mắn co lê nế. Củ tè bá đài củ mắn co leo lo. Phở ba năn năn đi, nong á nong ơi, phở chắng ba nếu mưng ngăn đê, ỉn, ỉn tốn nhẳng, cái đeo hóc khắp lai bái giờ lo. Thay nhăng bái sẵn chứ lau, phở chứ vé mắn tổn, mắn co pay hươn mà nế. Sủ cứ ba nói, ba nói, ế, củ chứ chớp sủ mết lo. Thay lử. Dệt sẵn sủ kơn niềng, thay là qua, bố bê, củ sắc căm là qua. Bái chứ bé mắn co mà. Bơ, được. Au mák kiếp đi, cắm mọ sắt kén. Ta căn thôi lo. Su song ꞌcốn, ꞌcú ꞌmá ꞌdệt ꞌnị, ꞌcú ꞌcốn điêu ꞌnớ, ꞌchí ꞌpẹ su đảy a. Au ꞌquá ꞌmá. Ui ꞌnớ, đi ꞌmắn ꞌmun. Báy ꞌnớ lo, khắt a. Bán ꞌmá báy ꞌmắn ꞌcọ bá. Su niêng ꞌcú điêu. ꞌCốn ꞌchí ꞌquá đi.